Adiu, brave monde, benvenguts per aquesta novèla edicion de Cara e Cara, magazine Cara e Cara, amb convidats divèrses e nombroses. Anam parlar uèi d'un establiment dins lo qual nos trobam uèi, dins sa sala de las mòstras, vòli parlar del Centre Interregional del Desvolopament de Documentacion de l'Occitan, donc lo CIRDOC. Parlam aquí amb son director. Bonjorn, Benjamin Assié. Bonjorn. Donc, Benjamin Assié, lo CIRDOC evoluciona, es pas quicòm de calhat, es pas quicòm de mòrt, tot simplament, donc es quicòm de completament movedís. Cossí definiriás la vision qu'avètz vos, donc, d'aqueste espleit qu'es tan utile a mantunas personas que son afogadas de la cultura nòstra? Oh, pensi qu'es pas tan diferent que la dels fondators de fa 40 ans. La tòca èra de far per la cultura occitana e la lenga occitana sa bibliotèca nacionala, de dire, fin finala, avèm un tresaur, lo tresaur de la lenga occitana es sa cultura, sa literatura, sa sciéncia, las idèias e tot aquò. E doncas, aquela cultura per continuar o se reviscolar dins son espandi natural, qu'es Euròpa, doncas, li cal una granda institucion culturala, scientifica, mai que siá tanben, e aquò es belèu la granda diferéncia entre lo CIRDOC e las bibliotècas nacionalas mai classicas, qu'es una fabrica. Vaquí, l'Ives Roqueta e los fondators de la debuta avián plan dich que recampar lo patrimòni, tot, èra plan per ne far quicòm d'avenidor. Çò que fa que, a l'ora d'ara, per exemple, los utilizaires dels fonses patrimonials, una originalitat de la Bibliotèca Occitana per rapòrt a las autras grandas bibliotècas, son en majoritat de creators e pas de cercaires. Los creators son a 60 de cent los utilizaires dels fonses patrimonials e los cercaires estudiants son pas que 30 de cent. D'acòrdi. Donc, lo CIRDOC, un utís, donc, a l'encòp de conservacion, de preservacion, mas tanben de desvolopament. Cossí asseguratz, donc, aquesta partida de desvolopament qu'es tan fondamentala coma la primièra, tot simplament? Ara, ben, es la societat que buta, en particular, es a dire que, abans tot, es un servici public, doncas tota demanda, que siá un professional, un particular, un cercaire, que que siá son utilizacion, son besonh cap a la lenga e la cultura occitana, i anam ensajar de respondre. E doncas, çò que fa que toti los projèctes uèi son en foncion dels besonhs divèrses de la societat, e que aquela demanda sociala cap a l'occitan es fin finala en dinamica, que i a un creis permanent de toti los servicis del CIRDOC, de entre 20 e 30 de cent per an. Ieu i soi dempuèi sièis o sèt ans e fa plan 20 a 30 de cent en mai sus toti los servicis, es a dire lo monde que venon utilizar l'equipament e los servicis sus plaça. L'an passat fasiá 10 000 personas que son vengudas sus plaça, lo monde que participan a las accions en defòra, en partenariat amb las collectivitats, las associacions, tot, aquí tanben 10 a 11 000 personas per l'an passat, o los servicis a distància e numerics que tanben son en creis permanent. Bon. I a autra causa que creis, enfin, autra causa que cambia, donc, es l'estatut, stricto sensu, donc, del CIRDOC, donc, ancian sindicat mixt, donc, que recampava mantuns actors, anam dire, mantunas collectivitats territorialas per son finançament e sa governança. Ara es vengut un establiment public de cooperacion culturala, vaquí, un EPCC. De qu'implica concretament, al nivèl dels partenaris e de lor qualitat, se podèm dire? Alors, es a venir un EPCC, qu'es pas encara completament juridicament un EPCC, mai qu'es plan partit per èsser aquò d'aicí la fin de l'an. Es fin finala lo tresen atge d'aquela institucion, fondada per una iniciativa populara, disèm tostemps que a la debuta i a abans tot una bibliotèca nacionala d'iniciativa populara, e doncas èra una associacion que s'es institucionalizada, èra lo primièr còp en França qu'i aviá un establiment public, un servici public dedicat completament a una lenga e cultura qu'es pas oficiala en França, amb lo sindicat mixt en 98, pensi, mas aquel estatut de sindicat mixt èra un pauc blocant per lo desvolopament del centre, per de que un sindicat mixt es una cooperacion sonque entre collectivitats territorialas. E avèm volgut, la Region Occitània, los autres partenaris, lo president del CIRDOC, Patrick Roux, de dire: non, non, aquí sèm plan sus un establiment a vocacion nacionala e internacionala, e doncas nos cal un estatut que reconeis aquela vocacion. Sèm pas aquí per far de l'occitan una cultura de qualques unes. Es una cultura d'amira universala e doncas que fa part de la cultura generala, que pòt èsser la cultura generala de tot lo mond d'Euròpa. E doncas, l'establiment public de cooperacion culturala es una reconeissença d'aquel nivèl d'accion e reconeissença institucionala e, subretot, fa venir dins la governança lo Ministèri de la Cultura. E doncas, çò que va cambiar d'en primièr, almens simbolicament, es que los estatuts que disián es un establiment a vocacion interregionala, va venir un establiment public a vocacion nacionala e internacionala, cargat del salvatge, l'estudi e la promocion de la cultura occitana. Enfin, o èra ja un pauc a vocacion exagonala, se pensam al vòstre, al fait que sètz una antena de la BNF, de la Bibliotèca Nacionala François Mitterrand, sètz tanben, donc, en partenariat amb l'INA, per tot lo trabalh a l'entorn d'Occitanica, donc, èra ja quicòm d'amorçat, non, abans? Alors, diriá pas una antena, sèm fraire o sòrre, bibliotèca sòrre de la BNF, vaquí, trabalham amassa, efectivament, i aviá aquela reconeissença de la vocacion nacionala, mas pas que sus la question del patrimòni escrich. Ara, l'idèia es vertadièrament de dire, de plan afirmar e de far reconéisser per l'Estat francés, oficialament, que la cultura d'expression occitana aparten a toti los franceses. D'acòrd. Donc, compte tengut de totes aqueles elements, donc, d'aquesta mai granda amplitud, donc, d'accion del CIRDOC, ara, bon, de qu'es la vòstra vision? Avèm vist la vision dels paires fondators, de qu'es la vòstra, ara? Bah, fin finala, es de continuar aquel batèst istoric. Se cal remembrar que i a 40 ans, la question de la consciéncia d'una lenga occitana, l'idèia d'una occitanitat, d'una cultura occitana, èra dins qualques cercles militants o intellectuals, pas mai. E que 40 ans après, bon, avèm capitat, pas tot sol, amb tot lo mitan e totes los cercaires, los professors e l'associacion, de ne far quicòm qu'es plan apropriat pel monde. E doncas, ara nos cal anar mai luènh, de jogar nòstra complementaritat amb los autres actors, e doncas la las doas amiras que son importantas per de que i a aquí de mejans tecnics, umans, professionals, una legitimitat institucionala, es de préner en jòc dos programas d'accion per ajudar lo mond de la creacion, de l'ensenhament, de la recèrca, lo mond que fan de causas per l'occitan e de lor permetre d'accedir a doas causas. Aquelas doas causas que demandan tecnica, mestièr, mejans particulars, son d'una part las nòvas tecnologias, la segonda part l'internacionalizacion. Nos cal vertadièrament continuar lo trabalh qu'avèm amorçat dempuèi dos ans e que permet ja a un fum d'artistas o d'accions occitanas de s'espandir en defòra de las frontièras. Una cultura es viva si es en dialòg amb las autras culturas, si que non es a morir dins son folclòre. Doncas, la cultura occitana, sabèm plan, amb los trobadors, que son atge d'òr es lo moment ont èra en porositat complèta amb las autras culturas. Nos cal tornar en aquela porositat. Bon. Belèu que lo I d'interregional vendrà lo I d'internacional. Ah ben. Coma la debuta, Centre Internacional de Documentacion Occitana, qu'èra l'associacion primièra, belèu que serà un retorn a las originas e aquela ambicion qu'es efectivament plan, plan estructuranta per l'avenidor de la lenga e la cultura occitana. Es tot çò que vos esperam. Mercé plan, Benjamin Assié. Mercés. Aquí èra un numèro de Cara e Cara especial dempuèi la sala de las mòstras del CIRDOC. Mercés a totes e al còp que ven.